Zong om tu ina ka um a, nasep man la a, nasep kuan hi zong, tulai tak ina biakbuk sung ah hong theng zo ngawl ina nasep na mun om te hi zong, hi khon te tho zo ngawl ina, na ngawl la te hang zong hong pai zo ngawl u le nau te zong ka phawk a. Tuni ei te thupha hong pia, Topa ina amate omna sa sa ah thupha hong piaksak tahen. Ciang ina hong pai ngei hi napi a, pawlpi mi zong hi napi a, hong pai thei ngawl pawlkhat zong om ci sia ka mu hi. Tua man ina U Hung Sau zong ka phawk mama a. Hi mun pan ina U Hung Sau zong koi sung ah om ziam ci sia ka phawk man ina ama zong ka nukset nuam hi. Tua man ina maisang ah om thei na hi zong, hun te nga thei na hi zong Topa ina ama tung ah hong piaksak tahen. Tuni ina hi mun ka din ciang ina, ei hi sung mun ah, hi kiim ah om te bek hi ngawl a, leitung mun tatuam ah Pathian thupha hang ina, Pathian in leitung mun tatuam ah a puak i minam, i suapui u le nau te zong, hi mun pan ina Jesu min taw ka nukset nuam hi. Tua zawk ciang ina, hi US ngam sung ah om state tatuam ah om Sizang u le nau te theampo zong Topa min taw ka nukset hi. Tuni ina Khazih sung ah thum mi hi napi a, Khazih min taw kipawl thei na, mo, mai ta ya, song a nei zo ngawl, mo, tang ngawl om, state tatuam dang ah om i suapui, i u i nau, i minampui te zong ka phawk a, Jesu min taw ka nukset hi. Tua man ina, tuni ina Topa kammal taw ina ki hanthot na te tungtawn ina, hi Pathian kammal pen hi na sung ah, a en tha, tuni hun zak na te taw ina tha la tha, u le nau te zong om tu hi man ina, ei hong theng ngawl hi ka le, Topa kammal ina nungta. Topa kammal ina damna hi a. Topa kammal ina thinnopna ma pai na ahi na thupha te tuni ina, hi mun ah om khawm zo ngawl hi ka le tuni internet sung pan ina a en hi a, tha la te tung zong ah Topa ina a thak ina thupha hong piaksak tahen ci ina ka son masa hi. Tuni thubul pen bulletin sung zong ah i mu zo tu a, Lungdamna Johan alian 13, ano 34 na pan ina 35 na hi a. Tua thu ka sim masa hi. Johan alian 13, ano 34 na pan ina 15 na ka sim masa hi. Johan alian 13, ano 34 na pan ina 35, kong sim nuam hi. Taciang in tu in thukham thak khat kong pia hi. Note kong it bangma in khat le khat na ki-it un. Khat le khat na ki-it uh le, mihing theampo in no sia ka nungzui te na hi na uh hong he tu hi, a ci hi. Tuni i sim khiat Pathian kammal tung le i zakna tungtawn in, Topa ina mimal kim thupha hong piaksak tahen. Amen. Tu hun sung teng khua te hong sat ciang ina bang phawk thak ziam ci le, nisa mama hi. Nidang ina Ngunkhawm Monywa ka om a. Tuni ka nasep pui te zong, tua mun ah a om pawlpi te zong ka phawk mama hi. Sa mama ina, hi nisat hun sung teng ah yat dang bo na ki za ina, nisat sese sa mama mui ma, Topa ina thuak zawkna hong piak hun ka phawk hi. Sa mama hi mun ka om ciang ina, Topa ina nisa mama hi ka le, tuni ina hi nisat te thuak zawk natu ci le sa te ma Topa ina hong piak bang ina, tuni tua te thuak a thuak zo tu ina hong thuakpui tu ina Pathian ina, tuni kei khut le kei pilna thiamna taw ka vawt zo ngawl, ka vawt thei ngawl, tuni a vawt a sa te thuak zawk natu, no, set te, aircon te zong Topa ina tua te sung ah nuntak thei na hong pia ahi na te zong tuni ina phawk ina Topa tung ah lungdam ka ko nuam hi. Tua bang ina bang phawk lai hi ziam ci le, nisa mama ahi man ina Noah hun lai tuipi lim na thu ka phawk thak hi. Tuipi lim hi ka le, leitung ah tui khang ina, tuni tua tui khan hun sung ah mi te ina hang ina, hamsatna hi, tuipi limna hang ina thina thuak hi. Bang hang ina Noah le innkuan te ina suatakna nga ziam ci le, tuni ina Noah ina Pathian i thupiakna bang ina za ina thu mang ahi hu ina suatakna nga hi. Tua mun ah bang ko kian thu nap ni le ni. Number 1 ah Pathian thu i zakna bang ina thu man tu sia i duty hi. Noah ina a duty sia bang ci thu mang ni lian hi. Ayang, Pathian duty hi number 2 na se se, Pathian ina tuni ina Noah ina thu mang ahi man ina, tuipi bang za ta lim kom le, Noah le innkuan te in a tui tung ah om sia hi. A lauhuai mama taw kipial hi. A lauhuai mama tuipi lim na taw kipial sia hi. Tuni zong tuni in a bang za ta leitung ah nuntak na haksa, leitung ah a nai tui tuni tui zong maw, i insa tui biu te i biu tui zong haksa hi kom le, tuni in a a mun po pan i tawlai Pathian pok na na te i sa hi. I la sak na te sung ah om hithiat in ci maw, i la sia. Om hithiat in ci le a ci nop na Pathian muang le ci na. Topa muang a om hithiat mi hi le. Tuni Noah le innkuan te tuipi a lauhuai mi te tu lauhuai mama hi le. Amate sang ka taw na. Topa na na taw na hi. Tuni in a Pathian in a ama duty, ama duty hong na tu hi le la. Ei te in a eima duty Pathian muan na tung ah, Pathian kammal tung ah kinga hi po le tuni in a lau na lin na te le haksat na te sung pan suakta nga tu hi, ci thu sia tua sung ah Topa in a hong ko sa hi. Tua man in a tuni in a hi hun sung ah ka thu ka tial na sung ah hi hun ci le, Topa Jesu nung zui i hi na, ci sia thulu ka tial hi. Tuni in a Pathian Topa Jesu nung zui i hi na sia tuni, tu nung khawng ah i ki dok bang ma in a, pasal khat in a pa i hi na, numei khat in a nu i hi na, pa khat in a pa i hi na, nu khat in a nu i hi na sia a son sia ta ba le, ki he le no, kei numei ka hi na, pa ciang in a pa i hi na, bang taw i hi na sia bang taw lak tu i hi. Son ta sia ba le, tuni in a i hi na sia la, tuni in a Jesu nung zui i hi na sia tuni, bang ci tuni in a Indi lai na la te i sa, thubu te i sim a, a ki zo Lai Thiangtho i sim na te sung zong Jesu nung zui ci thulu taw i sim hi. Khat le khat Jesu nung zui hi na te son tu hi le tam mama, Topa Jesu mama, ama nung zui a hi taw a sak te, nung zui sawm le ni te a sak mama zong sia, tuni bang hang ni. Leitung thu taw son tu hi leang sia, nung zui son te nei na. Kumpi khat i nung zui akua te ziam? Bogyoke Aung San nung zui te a hi sia le ama nung zui. Bogyoke Aung San nung zui le lam be, pawl khat in a ci, Aung San a dei ngawl te in a ci tu hi pe maw. Te sia Bogyoke Aung San nung zui te ziam na ci tu hi. Pawl khat te in a sia Bogyoke Ne Win nung zui te hi ci le ziau tu hi. Bang hang? Ama ti a lampui khat i u na le lampui na bang ni na, a thu thun te a zuipui na, hi sia sia Aung San nung zui, hi sia sia Ne Win nung zui ki ci thei. Tasia bang ma tuni ei hi le Jesu nung zui hi na bang hang ni. Jesu nung zui hi na. Leitung ah mihing te, leitung mi theampo kuama in a son ta tong na. Tuni Tapidaw te sung ah Khrist nung zui hi na son tek tong e, lak tek tong e, ci ta. Bang kaih i lak thei tu. Topa Jesu in a hi sia kammal sia Jesu ama sung pan in a a son kammal, ama sung pan in a tuni ei te atu in a hong pia, i nuntak pui tu hong piak kammal hi. Tua man in a hi sia in a nung zui te tong te hi hong hil, hong nusiat kammal tong hi tuan ngawl hi. Topa Jesu in a bang ci ziam ci le, "Thukham thak khat kong pia hi," ci. "Note kong it bang in khat le khat na ki it vun," ci lian hi. "Note kong it bang in." Nambat 1 na, note kong it bang. A hu no pe ngawl, ci sia hi le ki zang thei le. Tuni a puasang mi te taw a hu ma son bua lai taw, eima sung bek ah i ki son ze. Tu mi te sung ah i ki son ze na ki it na. Ka u, ka nau, ka inn ci te tabang, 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 tabang ci. Tuni ka lawm te ka na ma hong ciang ci le, "Pathian le um khi," ci le, "Pathian le um khi," ci. A hi hang Tapidaw te ka um bong ci sia le, Tapidaw ki ci te ka um bong ci sia le hi na. Biakinn zong ka pai nuam bong ci le lai. Tua le nang bang ni ziam ka ci le, Tapidaw khi ci le. Tapidaw ci sia bang ziam ci le, Jesu nung zui te ci na. Tua le nang Jesu nung zui ngawl ni ziam ka ci ciang, hi hi. Tua le bang biakinn pai ngawl ni ziam ka ci le, amate tung ah it nuam bong. Tuni in a ei te khat le khat i ki et na, khat le khat tuni in a i ki te na te ei in a hi leang sia, it na ci la sa, it na taw ki te tha. Tua hi man na ka lawm mu na, kei hi pai na mong ci. Tapidaw hi le hi ki ci. Tua le Tapidaw Jesu nung zui ngawl ni. Jesu nung zui khat na, hi pai ngawl a. Zo mi te ki pe ngawl, kipawlna om ngawl ci sia, bang ni thong ziam ci na. Khat tha ngawl tha hi na. Leitung ki te na taw, i ki te le, leitung ki itna hi bek hi. Leitung ki itna na, ciang nei hi, ciang nei hi. Banghang a mite khat le khat bawlung ki puk bang na. Nang kei, nang kei ki ci dong to hi bek. Tua le, nang le kei ci sia ki kal a, bang kisam hi ci le, Jesu kisam hi. Tua Jesu sia ki phawk tha ngawl le na tu ni, ei ma in mittang hi zong, ei ma in khansak ce te taw to, ei ki te tha ciang in na tu ni, Pathian itna sia ki phawk tha ngawl. Tua hi na, a masa bel bel na nambat khat sia bang ziam ci le, keima in kong it bang in na ci. Pathian itna i tel phot le. Pathian itna bang ziam ci tu ni i kan tel phot tu, thu masa hi phot. Tua zawk ciang na, note khat le khat na ki it. A ni na pai ciang. Tu ni na, i kam pauna sung oma, bang cik na kha thuang ngawl lai, ci khat, tau ngawl lai kha thuang na, ci khat om thei be mo, hi na, tu ni, Pathian itna sia masasak phot ngawl a, tu ni, ei le ei ki itna sia i masasak le, leitung mi, pawlpi bek hi ngawl, pawlpi puasang a om mite taw, bangma i kilamdanna om tu mo. Cin ngam te po na ci hi zong, Cin ngam te tua ci khop na ci hi zong. Hi te theampo sia kua sung pan hong pai ziam ci le, piakkhiatna hi zong, kikhualna hi zong, veina hi zong, thuakzawkna hi zong, piakkhiatna, ngual huuna ci te hi zong, hi te theampo sia kua sung pan hong pai ziam ci le, itna kip a nei Pathian kung pan a hong pai a hi na. A zungpi sia Pathian kung pan. A naakpi sia Pathian kung pan. Tua hi na Pathian itna tua ngawl taw, tu ni, khat le khat ki huuna te hi zong bang, leitung a kumpi te na hu na vawt le le. Cimaw huuna, ei sang zong hat zaw lai lei. Tu ni, cina damsakna ci khawng te, zatui zaha taw, a lo ma ta a hu zong, mihau mama te zong na mo zong na le, biakna pan hi tuan mo le. A hi a, tu ni i phawk tha ma tu sia bang ziam tu ni. Nambat khat, Pathian i itna ma te tel ngawl lai hi tu ni. Pathian i itna ma te tel ngawl lai. Tasia sung a ei nungkin kin tu hi zong o, tasia sung a ei ki hem ki kin tu hi zong o. Tu ni ei te i ki thawlna le, ei te i ki itna le, ei te i ki pawlna sia, vana Pa Pathian i itna tung pan a hong buong ki se tu hi ka sa hi. Leitung a, in lai ka ci bangma. Na theampo i a bulpi sia itna hi ci sia. Pawlpi puasang a mite awh na son te, pawlpi sung sang te awh na son te. Ahihang, tu ni na, ka bulphu nop bel sia, nang le kei na, itna sia kua sung pan a hong luang khia. Kua sung pan a zungpi hi a, tua a zungpi pan na i puak khia tu sia a thupi hi na sia. Nambat khat i phawk tu te hi na. Itna thu i son ciang in na, tua itna i nei ciang in na, tua itna taw na i nuntak ciang in na, Jesu nungzui i hi na sia, mite na hong tu piang ni ci. Ahihang, ei na tu na, mite hong mu tu a masa itna sia, i vawt i vawt i vawt tu ni. Christian ki ci pawlpi te ta tuam te sung na ka ngaisun ni ciang in na, ei ma in sep thei teng taw, ei ma in tiam thei teng taw, i ciang a, i siam a, i hina te hang a, a kisiam khat om hi be. Tasia bang ziam ci le, Pathian kisiam hi be. Tasia hang a, Pathian kisiam a hi man in na. Tu lai pau le, a thu mama Pathian a thuthuk sia kisiam a hi man in na, a thuthuk sia ki mu tha ngawl a hi man in na, pawlpi te ki buai, thu mite buai, innkuan sung ki buai, be le phung sung ki buai, a ki tuak te khat khat, a ki thei ngawl a tua, Satan na nasiam. Bang kisiam, Pathian kisiam. Pathian in ei tu hong sepsakna, Pathian in ei tu hong ki piakkhiatna, Pathian in ei tu in a supna, a natna, a veina te kisiam a hi man in na, ei kei, ei ci ciang bek ki lam a hi man in na, tua ei kei ei ci te sia, ciangtan khat ciang bek pai zui bek. Hong tak thong hi. Tua hi man in na tu Pathian i itna, tu ni, Pathian taw ma na, keima in na ki itna kei it. Pathian i ki itna sia bang, Pathian. Tu ni, tabang ci ciang in, bangma te te thau tha om maw. Tale Pathian in tu ni a mai te te thau tha sia bang ziam? Khat bek a nei, i son ciang khat bek a nei ci ciang a, a tawm tatak bang in ngaisun na. Pathian in a nei theampo ve. Tasia sia bang ziam? Tapa Topa Jesu Christ tu ni eite mawna hang in, eite khialna hang in tu ni in, ei le ei i suakta thei ngawlna, Pathian i itna pan in i pial na pan in tu ni in, Pathian kung i thet kik thei natu sia sia Pathian in a nei theampo, tasia sia, Jesu Christ leitung ah, tu ni, mihing bang in hong piangsak a, leitung ah mi maw mi khial eite tu in, thinglamte tung ah, mi ngina ngawl, mi sia, mi nguta, mi suam thei te tu in, tha na, tate tha na, tate i ki tha na mun ah, i Topa Pathian in a Tapa Jesu Christ sia tua mun ah, tha na hong thuak sak, thi na hong thuak sak. Tu ni, Pathian i itna thu i son ciang in, ki liang le pau na khawng son tam peuma ko kam ma maw. Tu song so pui tam pui te ma ma tangval ni lai ve. Hi na, lo nyong na i tha tu maw ke he maw ke maw. Itna ci le sia tu ni, nu le pa, ngaknu tangval zong in itna ki nei. Aiya, itna ke i ki tha kiet ciang in, ko bang, tangthu pa taw ka ki it na, a thu mang peuma ki ma ke. Ama zong in ka thu mang hi. Tu ni Jesu ma om te, nupa, zi nei pasal nei sa te in ngaisun kik vun. Tu ni na pasal na zi taw na ki it lai in, bang bang hi nu ziam maw? Bang bang hi nu ziam? Thu ki mang in, zong le, i ki ten ma ngaisun bak taw. Ka pasal, ka lawmpa taw, ka lawmnu taw i ki mu tu sia sia ki lawp peuma hi, i mu le. Hi ci ta. Nui bek ma tu hi ci ta maw. Nui bek ma tu i nui sia, ama khat te i mu kan ma. Hi na, ki itna sia tu ni, i lawmta la, i lawmpa ki mu nuam ba, kei zong pa ka mu nuam peuma ke. Kam a ma ko lo tu, tu ka mu tu ka ma ma ko. Tasia bang ma ama zong lo mu tu ka ma. Tasia ki ka la ba taw ki zong nu ziam ko? Lai taw ki zong maw, telephone taw ki zong maw? Ka lai thai ko bang sia, thikhau tang hong ki zong ve. Thikhau sat na tang hong ki zong ziam. Ka thi ngam na. Tu ni tasia sia mihing hi maw, ngaknu tangval ki itna hi, maw. Tasia hi lai. Nu le pa te in tate it hi. I nu i pa te in tate it hi. Tasia ma nupa ki suak lai. I nupa, ngaknu tangval nupa na kipan, ki teang. Nupa ki suak, ki it peuma. Tua ciang in, bang bai na, ta ki nei in, i tate ki it peuma. Hite sia, tu ni itna ci sia sia tu ni kam in mu bek taw ki son ding ol ve. Khat maw na ki om ding ol maw. Tasia hang ma in i ri mon su ma. Pathian in itna ki hi a ci bang ma. Pathian in mihing a piansak lo de, mihing taw ki thawl tawntung hi ci ve. Tasia sia itna, Pathian i itna. Tu ni, Jesu nungzui i hi na te zong a tu ni in, hite sia in tu lai ka son, lawmta ki itna, nupa ki itna, tate tung ah itna, i tha ki itna, hite theampo sia itna, ahihang hite sia ciangtan nei, ciang nei, a hun nei. Tu ni hun nei ngawl, ciangtan nei ngawl itna nei sia sia, tu ni i Pathian, i Topa hi sia. Tua ahi man in tu ni, Lai Thiangtho a bul pu na pi bel sia, Pathian i hong itna sia lian lalawm hi a ci na. Nungzui, Jesu nungzui i hi na sia tu ni bang ta la tu? Pathian i hong itna i tel, i san na. Pa kam in kei hong it hi. Kong it hi hong ci sia, ka san mateng, a ti ka piu mateng, ama ta kei kum khat sung ama i lawm mu so te hong it. Tasia bang ma tu ni, Jesu nungzui i hi na sia sia, tu ni in, nang bang ta la? Jesu nungzui i hi na, in ta lai in, a ki zong thu mun i sim na sung ah, nungzui, Topa Jesu le ama nung a zui tu te a sapna, a tealna i sim thei. Tua sung ah, nung zui te na, a nusiat kul hi, pawl khat a nusiat kul hi. Jesu na a nusiat tu te. Tuni zong, Jesu Khazih nung zui, Pathian nung zui, Pathian i itna i sang ciang na, i nusiat tu pawl khat om hi. Pawl khat ma ci le a, ta bing lo pichi. Krito i ta bing lo pichi. Tasia se bang in na mat khat Pathian i itna i sang na. Ani na, i nusiat tu i nei kul hi, nusiat tu i nei kul hi. Ni dang in na kei, pawl lawm tam mama nei khi. Ahihang, ka lawm pa tu sia na, nang hong it khi hong ci taciang in na. Ni dang in na, lawm tam mama ka nei hang, numei lawm pasal lawm tam mama ka nei hang in na. Tuni, ka lawm pa tu in na, pakam ka ciam taciang, ka kheng sat taciang in na. Tuni na, tua itna ka nei taciang, ama itna ka sang taciang in na, tuni, ka hun hi zong, ka lawm dang te, ka nusiat kul. Banghang, ka lawm pa tu hun ka piak kul. Tasia bangma, tuni, ka lawm pa tu hun ka piak kul bangma, tuni, ka thiamna hi zong, ka pilna hi zong, ka maitaina hi zong, ama tu ma ka zindona tu hi zong. Tiang pau se, ama, mi dang te sang, ka piak kul zong. Tasia bangma, tuni na, Jesu nung zui i hi taciang na, i hina te, i ciamna te, i lawm dang te tu ma i nusiat kul a, tasia bangma tuni na, Jesu nung i zui ciang na, Jesu atu i kipiak tu ciang na, mi dang te i piak tu i hun te hi zong, mun dang ah i hun te hi zong, tam tatak tuni na amate kung pan na, khe ki yo ciang na, Jesu atu i lak kik, Jesu atu i piak kik kul. I thiamna maw, i hun maw, i nei sa maw. Tuni, i piak kik. Tua in na Jesu zong nung zui na hi. Tuni na tam mama son khi a. A lian na se. Jesu nung zui na hi na ka. A lian na tam. Tuni Lai Thiangtho sung ah, Luka alian 15 na sung i et ciang in na, hi na taw kisai sia, tapa taimang pa thu in i sim tawntung hi. Tua sung ah i sim ciang in na, a son nuam tampi tak zong om hi. Ahihang tuni khat bek ma tawm kong sim nuam hi maw. Hat tatak na na ngai sak law te. A vekpi a dawn pan na kong sim nawn bua. Vual khat kong sim tu hi. A pa kung pan in na, a nga tu a nei sa te a nget zawk ciang in na ci ve. Ni tawmvei zawk ciang in, a tapa no zaw sia in, ama nei sa teng zuak siat a, inn nusia in, a sum teng taw nusia hi, ngam khuala na khat ah pai a, tua ah a sum teng zang mai siat hi. A nei theampo zang khawng hi, taciang in tua ngam ah kialpi lian khat hong tung a, ama sia bangma nei nawn ngawl in om hi. Tabang a hi ciang in tua ngam mi te khat i kung ah naseam in om hi, ci. Tapa taimang pa thu ki son tawntung ahihang hi teng ciang ki kan thei ve. Ki kan vial thei, ki son hi. Ngam khuala na khat ah pai a, ci ve. A sum theampo zang mang. A nei sa theampo zang khawng. Taciang in tua ngam ah kialpi lian khat tung hi, ci ve. Ama ngawng kial a om hi sa sen ngawl hi. Tua a om na, a tai na, a pai na, mun nop a sak na, ngam mun ah kialpi tung hi, sen hi ve. Kialpi tung. Kialpi tun laitak ama theng hi ngawl maw. Kialpi a tun ma ama theng hi ve. Ama ngawng kialpi tung hi dik tak ngawl. Ama ngawng dik tak. A nei theampo a zak khawng zawk ciang na tua ngam ah kialpi tung hi, ci ve. Mi dang te zong kialpi tung. Ama zong ngil kial a om. Ama ngawng kialpi tung. Tasia ciang na kong sim suk lai tu hi. Kialpi lian khat hong tung a, ama sia bangma nei nawn ngawl in om hi. Tabang a hi ciang in tua ngam mi te khat i kung ah naseam in om hi, ci. A nei nawn ngawl ciang maw. Tasia ciang in a tua, tua mun khat ah ngam mi khat i kung ah naseam in om hi, ci. Tua pa in, ci, lo sung ah vok te cing tu in sawl hi, ci. Ci nop na ah, vok a cin ma zong, lo sung ah vok a cin ma zong, tua mi hau pa na, na sawl na theam maw sawl ta tu hi ve maw. Na zong tam mama seam ta tu hi ve. Ahihang, tua nasep kician bang ziam ci le, lo sung ah vok te cing tu in na sawl na leleau hi, ci ve. Tasia ciang na dang zong seam tu hi ci sia ki tel thei maw. Tasia ciang bang hong piang ziam ci le, vok te i neak be-nga te a ngil dim in Ne nom liang a hi hang ci le. Ne hi tek tak mo lai mo. Vok te i nia beng a te a mai se ku i ni le a ngil dim in na. Ne nom liang hi ci. Ne ngo lai, ne nom liang hi ci. A hi, ne nom liang a hi ha. Kua ma in a nia tu bang ma a pe mo hi ci le. Vok te na a nia tu an ce ne thei khuen nei la. A hi ha, tapa tai mang pa na. Nia nom na chin nei be ha. Tu ni, nia thei na tu lampi nei ngo lai. Ta se lai ta i na. Kei ka pa i a ciang dom na siam te bang i na. Ka pa kua cia ki leng. Amate i nia bang ciang kei zong na thei tu biang lo ci. Ho ki na nei ciang i na. Ama i tin mun a pho ciang i na. A pa kua ki le ki tong ci na. Tua mun pan tin i na a pa kua cia ki. A pa na a ta hong cia tu ni sin na o te hong ting tam mo ci na. A pa na hong cia na tu lam ni sin te ci. E na mo na a pa hong cia se. A ta hong cia se. A pa na mua i na, kuai i na. A ta hong cia, lungdam i na. Tu ni a ta pa i kuan te lai sa a. A piang dap te lai sa a. Khut jum muk te thua sa a. Tu ni a ta a pa kua hong cia ki se lungdam nei na. A ta ngi bang ma sang ki i na. A pa i na wai mot sa hi ci se se. Tu ni Pathian yong i na se se. Pa leitung a i son te ri tu dam tu no. Pa, tapa tai ma, pa i tu i chen na. Bang za tai na se ke le, mo ke le. A pa i te i na bang zui zo mo ke le. Tu ni na a pa na a i ni bang i na. Ka ta bang ke cia ki tu yam ci na. Nga ki miao. Hong cia chen na. A pa na mo i na. Le kuai na. Tu ni nei tu a ki lo. Ta za thiang ko a pia ki bang mai. Tu ni Pathian i Jesu i nung zui i na se. Pathian na bang za hong it yam ci se se. Kei kong it bang mai na. No te khat khat ki. Itna se i tel ma teng se se. He, nang hong it ing tia. Nang se hong bia ing. Nang hong khual ing. Nang mo na hong maisak ing. I ci vak ka ma be. To mai be mai te. Tu ni na Pathian na. Kei kong it bang a ci sia. Na le kan phot a hi le tu ni. Tua mo maisak na thinglamte tung a. Tu ni Calvary thinglamte tung a thum om a. Jesu Krist le damia te ni hi. Tua sung a nang na thinglamte se se. Nang koi sia niam ci se se. Na tel phot ma teng. Na san phot ma teng. No te khat le khat na ki it ci se se. Ki pa teng ma ki. Pathian itna. Jesu Krist tong piang na. Hong kim piang na thinglamte se se tu ni. Nang le kei tu ci se se. Damia khat sia na sa bol i. Khat sia na, ma mo na hang, ama ci ta ci a. Na tel, a tel bang mai na, na tel na san ni chen na. Jesu ci na se se, nang ma ci na se. Jesu ci na se, nang hang ama ci a. Tu ni, Jesu Krist na uk ni chen na. Ama ci na Pa Pathian to ki sa na bang ma. Nang zong tua itna sung a nungta kia, a kham to kia, na kim na pa tua itna tha kia zong ta sen i chen na, Jesu nung zui i hi na se se, a man tak i na tu ni, i nungta i te kia tu i ci se se, tu ni Topa kammal to na, a man to na hi, a za man i mal ki te Topa thupha ki sa. Amen. Amen.